Tulukaruk Tunutellek-llu. Igartek Alice Andrew, Ina Oscar-aq-llu. Pilinguarta Joy Shantz. Naaqista Piiyuuk Shields. Tulukaruk Tut'amek atlek taicingraan tumyaratgun ayangssiuq kuigem ceniikun. Ayainanermini tunutellegmek tangertuq tarrangssiuralraamek Tengem'amek atlegmek. Tut'aq qanertuq, "Waqaa Tengem'aaq, canek kiarcit?" Tengem'am kiugaa, "Unuamek-wa Tallimiritnguan tan'gerpagnek iqvalraanga akutnalua tuntum Tuyuumiim tutgariin anutiiqataan." Tua-i-llu Tengem'am tangerqerak Tut'am sap'arvallraak. "Aullu-wa-i! Sap'arviigken yuurraarlukek taiyukuvet taitai, tan'gerpiit qagercuaten." Iquklituq. This video was made with the written consent of the Lower Kuskokwim School District. Quyana tangvagluci.